Seo agaibh an t-ogha agam, an t-ogha as sine, Peter. Tha Peter, gille aig Danielle, an nighean agam. Agus bidh e 14 ann an October sa tighinn. Bidh sinn a' dèanamh tòrr còmhla. Sealg còmhla, bidh sinn ag iasgach còmhla. Dè eile a tha sinn a' dèanamh còmhla? Cruthachadh rudan. Bidh sinn a' cruthachadh rudan, aye. Bidh sinn a' falbh, bhuainn a' falbh aig 4 uairean sa mhadainn, tha Eddie an obair, a bhith a' dol a dh'fheuchainn dà thriop. Tha, 's ann a tha Alec airson a dhol. Is e làithean-saora agam, 's dòcha aon no dà thuras san t-seachdain. Tha uabhasach fortanach, nach eil? Ach chan eil ann ach, chan eil mise ach airson na gnothaichean a chaidh ionnsachadh dhòmhsa a thoirt dhan ath ghinealach, mar gum biodh. Tha mar teacher a-mach à sgoil. Tha sinn a' dol a dhol a-staigh an seo leis na clèibh. Tha sinn a' gabhail a' choinneamh sgeire, agus bidh giomach mar as trice a-staigh fo na sgeirean, no mun cuairt na sgeirean, mar sin. Rinn mi uabhasach math a-staigh an seo an-uiridh, fhuair mi tòrr giomaich ann. Agus tha, ach, a bheil fhios agad gu bheil e, mar a bha mise a' dol chun na sgeirean, 's ann aig giomaich fhèin, agus chan e rud math a th' ann le bàta a bhith a' dol chun na sgeirean. Ach, is e, cuiridh sinn, tìoraidh, tìoraidh, seall mar a tha siud, Peter. Seo an siud far a bheil an duine mòr an siud, 's a' chuid sin, cliabh a' chuid an siud, ach thig sinn às a dhèidh a-staigh. 'S toil leam a dhol a-staigh a dh'àiteachan far nach bi na h-eathraichean mòra a' dol. Is e, chan eil an, acasan ri beòshlaint a thoirt às a' chuan. Agus chan eil mi airson a dhol às an rathad idir orra, so bidh mi a' cur na clèibh ann an àiteachan far nach fhaigh iadsan, is e, agus tha sin gam chumail a-mach às an rathad. Bidh mise a' greimeadh aon cheann 's tha thusa a' greimeadh aon cheann eile. Agus nuair a tha mi a' dol a sheòl, put a-mach e. An e?